دروت ءُ درہبات، شرپندیں چاروک گوشداروکاں، من آں اسحاق خاموش۔ منی دیما انت گلزار گچکی ءِ پٹ ءُ پولی کتاب زہیروک۔ زہیروک ءِ ہلہان ءُ زیمل ءِ بارہا پٹ ءُ پولی نبشتانک اے کتاب ءِ تہا ہوار انت ءُ اے کتاب جنوری 2024 ءَ بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی ءَ چاپ ءُ شنگ کتگ۔ نبشتانکے منی دیما انت کہ ایشی ءِ نبشتہ کار انت واجہ غنی پرواز، بلوچی شاعری ءِ زہیروک۔ زہیروک ءِ لبز اصل ءَ چہ زہیر ءَ در اتکگ۔ زہیر ءِ مانا یات، ہیال یا ترانگ انت۔ پمیشا زہیروک ءِ لبزی مانا یاتی، ہیال ءَ کپگی یا ترانگ ءَ گیجگی بیت۔ زہیروک سوت ءِ یک کوہنیں شگلے۔ گوں ہند ءُ جاہ ءِ پرک ءَ بلوچی زبان ءِ گالوار یا لہجہ ءِ تہا ہم فرق گندگ ءَ کئیت۔ چہ ہمے سوب ءَ دگہ دگہ ہند ءُ جاہاں زہیروک ءِ نام ءِ واستہ دگہ دگہ لبز کارمرد بنت۔ زہیروک ءِ لبز ءَ ابید ایشی ءِ نام ءِ واستہ کارمرد بوؤکیں لبزانی توکا زہیروک، زہیرگ یا زہیروک ہم ہوار انت گوں۔ سوت ءِ اے شگل ءِ توکا گیشتر جتائی، گستائی، ترانگ ءُ راجچاری ءِ جاور ءُ احوال درشان کنگ بنت۔ سوت ءِ اے شگل ءَ باز مردم کم کم ءَ ہوارکائی ہم پر بندنت ءُ یک مردمے ایوکا ہم پر بندیت۔ مردیں آدمے ہم پر بندیت ءُ جنیں آدم ہم۔ زہیروک پہ وشگٹی ءُ دردواری جنگ بیت۔ ایشی ءَ دگہ دگہ جاوراں دگہ دگہ وڑیں مردم جننت۔ مردیں آدمی ہم جننت ءُ جنیں آدم ہم۔ اے ساز ءِ ہمراہی ءَ ہم جنگ بیت ءُ بے ساز ءَ ہم جنگ بیت۔ زہیروک ءِ ساز ءَ ہم زہیروک گوشنت۔ اے ساز زہیروک ءِ سوت ءَ جتا ہم جنگ بیت۔ زہیروک ءَ جنیں آدمیں دوستدار پہ وتی گستاہیں مردیں آدمیں دوستدار ءِ یات ءَ جنت ءُ مردیں آدمیں دوستدار پہ وتی گستاہیں جنیں آدمیں دوستدار ءِ یات ءَ۔ لوگ بانک پہ وتی گستاہیں لوگ واجہ ءِ یات ءَ جنت ءُ لوگ واجہ پہ وتی گستاہیں لوگ بانک ءِ یات ءَ۔ مات پہ وتی گستاہیں چک ءِ یات ءَ ءُ چک پہ وتی گستاہیں مات ءِ یات ءَ۔ پت پہ وتی گستاہیں چک ءِ یات ءَ جنت ءُ چک پہ وتی گستاہیں پت ءِ یات ءَ۔ گوار پہ وتی گستاہیں برات ءِ یات ءَ جنت ءُ برات پہ وتی گستاہیں گوار ءِ یات ءَ۔ لہتے لبزانتانی گوشگ انت کہ زہیروک ءَ یک مردمے پر نہ بندیت، بلکیں باز مردم ہوارکائی پر بندنت۔ اے راستیں ہبرے نہ انت۔ چہ زہیروک ءِ راجدپتر ءِ وانگ ءَ گندگ بیت کہ باز مردم ءِ ہوارکائی پر بستگیں زہیروکی سوتاں ابید یک مردمے ءِ پر بستگیں زہیروکی سوت ہم سک باز انت۔ لہتے لبزانتانی اے ہم ہیال انت کہ زہیروک جنیں آدمی سوت انت ءُ ایشی ءِ پر بندوک ءُ جنوک بس جنیں آدم بنت۔ اے ہم یک ردیں ہبرے، چیا کہ چہ جنیں آدمیں شاعرانی پر بستگیں زہیروکاں مردیں آدمیں شاعرانی پر بستگیں زہیروک گیشتر گندگ بیت ءُ ابید چریشیا اے مئے وتی چماں دیستگ ءُ گوشاں اشکتگ کہ جنیں آدماں ابید مردیں آدماں ہم جتگ۔ زہیروکا جنیں آدم گیشتر جنتر ءِ سرا دان ءِ درشگ ءُ گد ءِ دوچگ ءِ وہد ءَ جننت ءُ مردیں آدم ءَ زیات ساربان، شپانک ءُ گوال گیشتر سفر ءِ وہد ءَ ءُ رمگ ءُ گورم ءِ چارینگ ءِ وہد ءَ جننت۔ باز مردم زہیروکا گوں موتکا یک کنت۔ اے ہبرا شک نیست کہ زہیروک گوں موتکا نزیک انت، ہردک گمی سوت انت۔ ہردکانی توکا جتا بوتگیں مردم ءِ سپت ءُ ثنا کنگ بیت ءُ ہردکانی طرز ہموڑ انت۔ پدا ہم ہردک جتا جتائیں سوت انت، اشانی نیام ءَ بازیں تپاوتے است۔ مستریں تپاوت ہمیش انت کہ زہیروک جتا بوتگیں زندگیں مردم ءِ یات ءَ پر بندگ ءُ جنگ بیت، بلے موتک جتا بوتگیں مرتگیں مردم ءِ یات ءَ پر بندگ ءُ جنگ بیت۔ کوہنیں بلوچی شاعری ءِ توکا زہیروک سک باز گندگ بیت۔ زہیروکی شاعری ءِ توکا بلوچی شاعری وتی جتا ءُ پیداوریں بستارے داریت۔ چہ کوہنیں بلوچی شاعری ءِ توکا زہیروک ءِ بازی ءُ زہیروکی شاعری ءِ توکا بلوچ شاعرانی جتا ءُ پیداوریں بستار ءِ دارگ ءِ ہبرا ہمے ظاہر بیت کہ بلوچاں زہیروک سک پسند انت۔ اگاں شری ءِ سرا چار ءُ بچار کنگ بیت، تہ پدر بیت کہ پسند بے سوب ہم نہ انت۔ ہاسیں سوب ایش انت کہ بلوچ چہ ہزاراں سال جنگل ءُ گیابان نشین، گدام نشین ءُ مالدار بوتگ انت۔ آ دائما یکیں ہند ءُ جاہا نشت نہ بوتگ انت، بلکیں شپ جاہ ءُ روچ جاہ بوتگ انت۔ آنی زند گیشتر پہ تہنائی، بے ترک ءُ تواری ءُ چہ وتی دوستیں مردماں گستائی گوستگ ءُ بنی آدم ءِ بنی ہیل ءُ عادت بزاں فطرت انت کہ آ تہنائی، بے ترک ءُ تواری ءُ گستائی ءَ تاں دیرا سگت نہ کنت۔ آ تہنائی، بے ترک ءُ تواری ءُ گستائی ءِ جاوراں یک نہ یک وڑیا پہ ہمراہی، یکجائی ءُ نند ءُ نیاد ءِ رنگ ءَ بدلینگ لوٹیت۔ جان بال نامیں فرنگی زانتکارے ءَ چاردہمی کرن ءَ گوشتگ ات کہ ہر مردم ہمراہی لوٹیت، چیا کہ ہمراہی جنت انت ءُ چریشی ءَ زبہری جہنم۔ دگہ وڑا بلوچ ہمراہی، یکجائی ءُ نند ءُ نیاد ءِ جاورانی ودی کنگ ءَ زیات سوبی نہ بوتگ انت۔ پمیشا آہاں زہیروک ءِ ڈولیں سوت ءِ وسیلہ شوہاز کتگ ءُ اے چیز پر آہاں مزنیں ہبرے بوتگ، چیا کہ آہاں ایشی ءِ کمک ءَ ماں یات، ہیال ءُ ترانگ ءِ توکا گوں وتی دوستیں مردماں ہمراہی، یکجائی و نند و نیاد ء جاور ودی کتگ انت۔ زہیروک ء لبز سادگ انت، طرز دردناک بیت۔ جنوک ایشی ء انچیں وڑے ء جنت کہ اشکنوکانی دل ء پاہار چست بیت و آ بے کساس ء بے وت و سرآماد بنت۔ باز مردم ء ہوارکائی پربستگیں زہیروکانی پربندوکانی نام زانگ نہ بنت۔ اے ڈولیں زہیروک بلوچی زبان ء کوہنیں شاعری ء توکا سک باز انت کہ ادا بس چیزے مثال دئیگ بنت۔ اولی مثال، دل ہیالے پہ گونگے کاریت، دل منا بارت و دیر پرینیت، دل منا پیشی ترانگاں گیجیت۔ کونڈما جنت چو بندیں نریانا، گر بندیت چو گوانزگی تپلا، چو ڈاچیا دنزیت پہ وتی برا، جوش کاریت چو رودیں لوئیا۔ دومی مثال، دل بہارے کہ رستا من تلا، جتگ لوارا گرکی ہوشینتگ، دل ڈگارے کہ سورگے بستا، نے آپ داریت نے دہل رودینتگ۔ سیمی مثال، زہیر منی بشامی دردیں ہور انت کہ دائما گریوان انت منی چماں، اچ منا نیل انت پہ شپی وابا، شپ منی سال انت روچ منی شش ماہ، شپ منی سالیں نہ بنت بانگواہ، روچ منی تیرماہی تپ انت ترندیں۔ یک مردمے ء پربستگیں زہیروکانی پربندوکانی نام زانگ بنت۔ اے ڈولیں زہیروکانی پربندوکانی توکا کوہنی و نوکیں ہر دو تہر ء شاعر ہوار انت۔ البت تنی وہدی کوہنیں شاعر گیشتر انت و نوکیں کمتر۔ بیبگر ء گوں ملی نامیں جتیں جنینے ء باز مہر و دوستی است ات۔ چیزے مدت ء رند پہ بے گت و گمانی آ چرائی ء جتا بوت، بلے بیبگر ء آ بے ہیال کت نہ کت، پمیشکا پرائی ء یات ء زہیروکی پربست و جت۔ یک ڈولیں زہیروکے اے ڈول ء یک زہیروکے اے ڈول ء بنگیج بیت۔ باز پہ ملی ء ورے درداں، ہر دوئیں دستاں گٹگاں دارے، گندے ملی ء بانڈوے ہنداں۔ وہدے چاکر ء شے مرید ریپینت و آئی ء دشتار ہانی چرائی ء پچ گپت ء شے مرید ء سک درد بوت، بلے آئی ء گوں چاکر ء اڑگ ء طاقت نیست ات، پمیشا پکیرانی رمبے ہمراہی ء بیت و بیت اللہ ء زیارت ء شت و وتی عمر ء مزنیں بہرے ہمودا گوازینت۔ اے نیام ء آئی ء ہانی ء یات ء بازیں زہیروکے پربست۔ یک زہیروکے ء آئی ء چوش گوشتگ، دوشی سمین ء شکتگ، اچ مکران ء نیمگا، ہانی زباد بوہیں منا، نیلیت من باگیں مکہا۔ جام درک ء وتی دوستدار ء یاتا سکیں ڈولداریں زہیروک پربستگ۔ ہرچند کہ آئی ءَ عربی لبز ہم کارمرد کتگ، بلے چریشی ءَ آہانی ڈولداری ءَ پرک نئیت۔ آئی ءِ زہیروک ہنچو دردناک انت کہ گوں آہانی اشکنگ ءَ ہر اشکنوک ءِ دل تاب بیت۔ آئی ءِ یک زہیروکے ءِ بندات اے ڈول ءَ انت۔ ہجر منا مومیناں جننت پاساں، چہ کہیرانی آ رویں آساں، بے قرارا من نیم شپی پاساں، پہ وتی دوست ءِ حب و اخلاصاں۔ دینار عبداللہ خان مہرانی کیگد ءِ گستائی ءَ زہیروکی ءِ توکا یک جاگہے وتی بے آرامی ءَ چو درشان کنت۔ دل منی جوش کنت پہ شپی پاساں، زرتگ مہرنگ ءِ عشق ءِ وسواساں، پہ وتی دوست ءِ لاڑیں گل گندا، باز زہیری اوں پہ شکر کندا۔ ملا دادرحمان ملیری چہ وتی دوستدار ءَ گلگدار انت کہ دوستدار ءَ آ چہ گماں انچو سربار کتگ کہ آ چرائی ءَ ہچبر بے حیال بوت نہ کنت۔ آ گوشیت، دلبر تئی بازیں گماں، کاہنت چو ماڑی ءَ لڑاں، گیشنت زہیر دم پہ دماں، برتش منی امن و امان، نالاں چو بلبل نیم شپاں۔ نوکیں دور ءِ شاعرانی توکا کریم دشتی ءِ زہیروک وتی مٹ وت انت۔ آ وتی یک زہیروکی ءِ توکا وتی دوستدار ءَ گیر آران ءَ پہ پرسوزی گوشیت، چاڑ منا داتا موسمی کوشاں، ترانگاں پرینتا زری نوداں، من زہیرانی کدہاں نوشاں، من تئی دردانی بلا زیراں۔ پل منا پریناں تئی یاتا، وش گوشیں شانتو دنت شون داتا۔ شرکج و آہو گردنیں جانی، بیا کہ پلگارتا کل زہیرانی۔ شپ وتی پاسانی پدا ہلی، دروئی ءِ بے سوتیں رگام جلی۔ وش گداراں زید پہ بہار گاہے، ندر باں ما پہ زند ءِ ہمراہے۔ ما وتی چماناں براں کاراں، ما وتی زند ءِ رہسراں چاراں۔ جی ہما وہد و ساہتاں شریں، گندگا کیتیں مہپری دریں۔